Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт Олна Хуралын доладгч дуудврин негдгч сессь давв. Депутатнрин корпус, һардврин органмуд бүрдәв. Парламентин ахлач, энүнә дарукснь, комитетнрин һардачнр болн партин фракцс темдглгдв. Цааранднь тодрхаһар мана зәңгд. Региона парламентин түрүн сессь таңһчин йосар Хальмгин суңһврин комиссин ахлачин кесн давсн суңһврин аш-дигәс эклв. Депутатнрин корпус бәәх әмтнә олн зүсн социальн, демографическ, профессиональн багмуд үзүлҗ, йос бүрдәгч органа сән кевәр кех көдлмшин болмҗ темдглҗәнә. Түрүн сүүрт ахлач болсн Бадм Салаев көдлмш эклсиг зарлв. Шүүгдҗ авсн депутатнр мандат болн значокс авв. 27 депутатнрин зөв нег дууһар батлгдв. Энүнә хөөн көдлмшин органмуд, комитетнрин һардвр батлгдв. Олна Хуралын ахлачла Хальмгин Толһач Бату Хасиков таньлдулв. Эврә үгдән таңһчин Толһач шин дуудврин депутатнриг йөрәҗ, Хуралын һардачд Артем Михайловиг шүүҗ авх селвг өгв. Ил кевәр дууһан өгснә хөөн улсин ик зунь Артем Михайловиг Олна Хуралын ахлачд шүүҗ авв. Артем Михайлов хамдан көдлҗәх улст дөң күргснд ханлт өргҗ, күцәх көдлмшин һол халхс заав. Бату Хасиков депутат болһн суңһачнрин дааврта гиҗ онц оньг тусхав. Җил болһн олн улс дууһан өгч суңһҗ авсн депутатнр региона әмтнд эврә үүлдврин тооца кехмн. Хальмг Таңһчин шинрүлгдсн Олна Хуралын парламентин хайгур йөрәлин бичгүд ирҗәнә. Энүнә тоод Әрәсән Федерацин Советин һардач Валентина Матвиенкон йөрәлин телеграмм. Олна Хуралын парламентин регламентин зокалар парламентин ахлачин вице-спикермүд болҗ Баир Путеев болн Николай Нуров цуг сессьт ирсн йосна үүлдәчнрин дууһар шүүгдҗ авгдв. Чимдә Наталья, Хөөчин Җирһл, Увша Очир, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министр Мерген Дашкатаев «Час министрла» төсвд орлцв. Харһлтд таңһчин районмудын әмтнә босхсн бачм төрмүдәр күүндвр давв. Энүнд һазрин көдәрлһиг зогсах сөрлдәнә, дәкәд болхла хәләвр уга мал идшллһнә төр бас босхгдв. Дәкәд болхла һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министерств дәкәд нег тодлҗана. Эднә медлд таңһчин эдлврт бәәх өлг-эд, һазрин участкс бәәнә. Цаг-цагар участкс хулдлһна аукционмуд давулгдна. Ода талдан төрмүдин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар нәәмн аюлта йовдл учрв. Энүнд 11 күн олн зүсн шав авв. Эн бүртклһнә кемд 26 автокөлг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд административн халхар зөв эвдсн 3850 шиидвр батлгдв. Таңһчин 2000 һар бәәрн әмтн селәнә эдл-ахуд көдлсн немр пенсь авна гиҗ Хальмгин социальн көрң зәңглҗәнә. Иим социальн дөң 30 җил селәнә эдл-ахуд көдлсн болн өдгә цагт эс көдлҗәх иргнмүд авна. Иим иргнмүдт немр пенсь селәнә эдл-ахуд көдлсн җилмүдәр икдүлгднә. Ямаран эрдмәр эс гиҗ цолар көдлҗ йовснь тоод авгдна. Энүнд 500 һар эрдм орна. Энүнә тоог Әрәсән Федерацин правительств батлсмн. Энүнд механизатормуд, машиһәр саадг мастермуд, селәнә эдл-ахуна машид ясдг көдләчнр орна. Селәнә немр мөңгн страховой көгшрәд эс гиҗ эрмдгәр авчах батлсн мөңгнә кемҗәнә деер 25 процент тогтана. Немр мөңгн страховой пенсьд һарсн цагас авн өггднә. Энүг авх салу эрлһс, ямаран нег немр цаас хурах керг уга. 2022-гч җиләс авн немр мөңгн селәнә эдл-ахуд көдлҗ йовсн күүнд балһсур нүүв чигн үлднә. Ода сүл зәңг. Хальмгин баһ наста шинҗләчнр 500000 арслң мөңгнә грант авч чадҗана. «Мини бизнес» региона цутхлң «Умник 2023» номин инновационн марһанд эрлһс орулҗ авчана. Төсв баһ наста шинҗләчнрин коммерческ янзта номин техническ седвәрмүд дөңнхмн. Энүнд 18 наснас авн бүкл 30 нас күрсн баһ наста оютнр, аспирантнр болн баһ наста номтнр орлцтн гисн үрвр кеҗәнә. Жюри цифрин технологь, шин материалмуд болн химин технологь, эрүл-менд харлһн, нөөц харлдг энергетик болн нань чигн халхар марһана төсвс шинҗлхмн. Эрлһс үкр сарин 6 күртл официальн сайтд орулҗ болҗана. Тодрхаһар ода үзҗәх телефона тойгудар медҗ чадҗанат. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.